Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nah, kula-kula berataan, batamuan pulang kita di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kaya biasa, kula lah, kita mengawani buhan pian di Ahad kamarian ini dari jam 5, Lydia lah. Bujur banar. Sampai tuntung kaina dengan membawakan ada beberapa habar nang tajadi salawas semingguan ini gasan buhan kula sabarataan. Bujur banar, kula lawan Lani ai. Jadi selain kita menghabarakan habar nang tajadi semingguan ini di banua kita Kalimantan Selatan. Bujur. Nah, kaya rajin jua karena kita mengundang narasumber yang di mana minggu ini kita membahas soal apa aja. Kita episode hari ini Habar Banuanya membahas mengenai susur galur Banjar Malaysia. Oh, tapi sebelum itu susur galur tuh apa garang ya? Itu artinya? Kaya silsilah. Ah, kaya gitu. Itulah. Asal usul ibaratnya, Lydia. Asal usul lah, berarti hitungannya. Iya. Kita mencari, eh, ini keluarga kada nih. Bujur. Biar tersampuk-sampuk kaya itu. Inggih, kita kena pandaran lawan seorang ketua umum DMDI Kalsel atau Dunia Melayu Dunia Islam. Bujur. Kalimantan Selatan. Kita membahas mengenai susur galur Banjar Malaysia lawan sidin kena, Lydia lah. Iya. Uma raminya kan kita Inggih. Nah, sebelum kita membahas atau berdialog santai lawan sidin kena, kita hendak menyampaikan habar dulu gasan buhan kula sabarataan. Jadi gasan buhan pian yang penasaran lawan habarnya apa aja, tetap lawan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, batamuan pulang kita di Habar Banua. Jangan supan babahasa Banjar. Nah, kula seberataan, kita menghadapi habar nang penambaian dulu, nang kaya apa garang habarnya. Ini ada habar mengenai Rumah Singgah Asyifa ampun Dinas Sosial Kabupaten Tanah Bumbu, kula lah, lawan Lydia lah, itu mengalami overload atau kalabihan urang habarnya. Nah, bujur banar. Jadi kapasitasnya sebujurnya itu gasan enam orang. Nggih. Sekalinya wahini penghuninya itu diisi 14 urang, nang di mana 14 urang ini terdiri dari anak talantar, urang nang lanjut usia, wan bakas urang nang taindikasi gangguan jiwa. Jadi nang kaya apa habarnya, kula lah, kita itihi bersamaan gasan buhan pian seberataan. Kapala Bidang Rehabilitasi Sosial Dinsos Tanah Bumbu, Maulidah, mangatakan kapasitas ruangan nang ada di Rumah Singgah Asyifa hanya anam ruangan. Dengan tiga klaster yaitu klaster anak, lansia, wan panyandang disabilitas. Wayah ini, ruangan yang saharusnya hanya diisi anam ikung tarsabut, tapaksa harus diisi 14 ikung panghuni. Yakni matan dua ikung lansia, dua ikung anak talantar, wan sisanya bakas urang nang taindikasi gangguan jiwa, ODGJ, nang dirawat ulih patugas. Kondisi ngini dinilai sudah kada sasuai standar operasional prosedur, SOP, nang barlaku di rumah singgah. Bardasarkan aturan, panampungan di rumah singgah hanya samantara, antara 3 sampai 14 hari, gasan manampung bubuhan panyandang masalah kasajahtaraan sosial, PMKS. Tagal, fakta ternyata di luar parkiraan tim Dinas Sosial Tanah Bumbu. Marga kada baisi wadah bapindah, babarapa klien PMKS bahkan sudah tinggal wan dirawat parak satahun. Sabagai solusi jangka panjang, pamarintah pacang manyadiaakan rumah singgah palayanan sosial gasan warga basangkutan sabagai salah satu alternatif gasan masyarakat, khususnya urang tarlantar matan Kabupaten Tanah Bumbu nang kada baisian rumah atawa kulawarga. Ditambahkannya, gasan pananganan samantara Dinas Sosial mambangun koordinasi dengan bubuhan kapala desa matan klien-klien nang barsangkutan, supaya mangatahui apakah ada solusi matan pihak kapala desa supaya kawa manampung bubuhannya samantara waktu. Hakim, TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula, tadi habar matan Kabupaten Tanah Bumbu, Lydia lah, tentang rumah singgah nang sudah overload. Mudah-mudahan ke depannya baik pihak terkait atau pihak rumah singgahnya bisa dapat solusi lah. Bujur. Gasan menangani permasalahan tersebut, kula ai. Bujur banar. Jadi kita balik pulang ke habar nang selanjutnya atau habar nang kedua, kula lah. Di sini habar soal antusias masyarakat. Nang habarnya ini masyarakat nang meumpati penyaringan mandiri atau ujian tulis berbasis mandiri komputer atau disingkat dengan UTMBK dari Universitas Lambung Mangkurat. Habarnya tahun ngini nih sesain katat, kula ai. Nah, jadi selain ketat, Lydia lah, tercatat jua nih ada sebanyak 4.691 peserta nang besaing masuk ke berbagai jurusan pilihannya, Lydia ai. Ini dia habar selengkapnya gasan kula seberataan. Persaingan nang merabutakan kursi di Universitas Lambung Mangkurat melalui jalur mandiri tahun ngini dipastiakan berlangsung katat. Sebanyak 4.691 peserta tadaftar maumpati ujian tulis berbasis mandiri komputer atawa UTMBK nang dimulai tanggal 30 Juni sampai 4 Juli 2026. Kada hanya membuka jalur umum, pada penyaringan mandiri ngini, ULM jua membari kesempatan luas melalui jalur khusus tahfiz Quran serta jalur disabilitas. Gasan melancarakan jalannya ujian, pelaksanaan UTMBK saurang tabagi di delapan titik lokasi dengan memanfaatakan 23 laboratorium komputer di lingkungan ULM. Wakil Rektor 1 Bidang Akademik ULM, Iwan Aflani, mengatakan mekanisme wan aturan UTMBK ngini sama dengan jalur SNBP nang tatap mengacu ka standar nasional. Gasan meantisipasi keterlambatan, pihak Rektorat ULM menghimbau supaya bubuhan peserta hadir lebih awal di pas ujian. Hal ngini marga luasnya area kampus wan banyaknya ruangan nang tabagi di delapan gedung nang lain-lain. Selain ngitu, peserta jua diingatakan supaya memeriksa wan membawa seberataan dokumen persyaratan masuk ujian supaya proses penyaringan berjalan lancar. Nah, kula, tadi kita sudah meitihi habarnya, dasar bujur banar lah hitungannya, banyak kekanakan yang antusias dan katat, bujur banar. Selain itu, kita jua harus menyiapakan pengadministrasian berkas-berkas jua, jangan sampai ada nang tinggal lalu aja kita kada fokus gasan ujiannya tuh tadi. Intinya semakin katat tahun ini, Lydia lah. Nah, kula, kita tadi sudah menyampaikan dua habar, kita masih ada habar lagi gasan buhan pian, Lydia lah. Nang penasaran lawan habar berikutnya, tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula-kula berataan, babalik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula seberataan, tadi kita sudah menyampaikan beberapa habar, amunnya kula hanyar menuntun, nah, tapi kita penasaran ya lo, apa gerang habarnya tadi, boleh jua ditonton susulannya di YouTube TVRI live streaming Kalimantan Selatan. Jadi kita balik pulang ke habar nang selanjutnya soal pajah listrik aja. Bujur, ini habar nang jua ramai atau rami lah dipandarakan buhan netizen, buhan kula di perkampungan jua ya, Kak. Jadi rami banar nih soal listrik nang pajah bagantian di wilayah Kalimantan Selatan dalam beberapa waktu terakhir ini. Dan jua, Lydia lah, ini maakibatakan bubuhan petani sayur di wilayah Landasan Ulin Utara, Banjarbaru tu galu, Lydia. Nah, iya, bujur banar lah nya galunya nih lah. Marga maulah nih tanaman sayurnya tuh rusakan. Habarnya jua selain rusakan tuh nya bangking jua, ujar, kula ai. Habis itu jua gara-gara pajah lampu atau pajah listrik ngini lah, biaya operasional tuh benaik. Aduh, bangkak jadinya. Bujur banar. Khususnya lah gasan tanaman nang hidroponik. Jadi nang kaya apa habarnya, kula lah, kita itihi basamaan gasan buhan pian seberataan. Listrik nang pajah bagantian di wilayah Kalimantan Selatan maulah galu bubuhan petani sayur di wilayah Landasan Ulin Utara, Banjarbaru. Pamajahan listrik salawas bajam-jam ngini maakibatakan budidaya hidroponik nang sangat bagantung banar ka listrik gasan maoperasiakan pumpa sirkulasi banyu wan nutrisi. Sebagai petani, Sutrisno mengatakan listrik nang pajah bahari-hari wan lawas maakibatakan tanaman salada budidaya hidroponik berisiko stres wan jua pertumbuhannya umpat taganggu. Bahkan kada jadi panen wan maakibatakan sasar menurunnya kualitas panen nang merugiakan petani hidroponik. Beberapa tanaman sayur jenis salada ampunnya terpaksa dibuang. Selain ngitu, listrik nang semati-mati jua meningkatakan biaya operasional nang harus ditanggung petani. Petani harus memakai genset sebagai sumber listrik cadangan di tengah haraga bahan bakar minyak nang sasar balarang. Petani baharap listrik nang pajah kawa lakas diatasi. Meski pamajahan tatap digawi, pamajahan kada lawas serta maulah informasi nang lebih jelas sebelum dipajahakan sehingga masyarakat kawa maantisipasi supaya mengurangi kerugian wan mempertahanakan kualitas panen. Nah, kula, tadi habar mengenai listrik nang pajah nang berdampak gasan petani sayur, Lydia lah. Sebujur pang kada cuma petani sayur, tapi berataan pun jua berdampak wan pusang, Lydia lah. Bujur banar, panas ujar. Bujur tadi harapan warga, mudah-mudahan informasi yang disampaiakan itu bisa tepat supaya warga ini bisa bersiap-siap ya kalau apabila kena ada info handak mati listrik begilir lah. Bujur banar, supaya kada maanukan kerugian tuh pang lah hitungannya. Gasan kita nang hitungannya kada beusaha gin, aduh minik jua munnya pina hari panas ya lo, rajin ba-AC, bekipas, amunnya mati kemana kita bukah ya lo. Apalagi bebuhan nang beusaha tuh yang memang pasti perlu banar lawan listrik. Kita balik pulang ke habar soal gas LPG ujar. Jadi habarnya di sini Hiswana Migas Kalimantan Selatan habarnya nih memastiakan LPG subsidi 3 kilogram di Kalimantan Selatan ini tetap berjalan normal habarnya. Nah, jadi kula lah, kelangkaan yang disampaikan masyarakat di sejumlah daerah itu marga meningkatnya permintaan serta bakurangnya distribusi selawas libur panjang, Lydia ai. Jadi habar selengkapnya gasan kula seberataan. Ketua Hiswana Migas Kalimantan Selatan, Mulyana Yuniar, memastiakan sampai wayah ini belum terdapat pengurangan jatah LPG 3 kilogram matan Pertamina. Distribusi tetap sesuai dengan kuota nang sudah ditetapakan Pertamina. Terkait kenaikan haraga LPG non-subsidi, diduga bedampak marga selisih haraga wan LPG subsidi nang sasain singgang, sehingga maulah sebagian masyarakat baalih memakai tabung basubsidi. Data hanyar, haraga LPG non-subsidi ukuran 5,5 kilogram antara Rp120.000 sampai Rp130.000 satabung. Sedangkan LPG 3 kilogram dijual sesuai harga eceran tertinggi, berasih Rp18.500. Menyikapi pengaduan masyarakat nang ngalih mendapatakan LPG bersubsidi wan haraga nang melambung di atas HET rata-rata, Ketua YLKI Kalimantan Selatan Fauzan Ramon berharap pentingnya peningkatan pengawasan sehingga jangan sampai ada praktek nang merugiakan nang menukar. Pengawasan LPG bersubsidi ulih aparat kepolisian menurut Fauzan Ramon sangat perlu digawi, supaya jangan sampai subsidi nang dibari pemerintah justru kada tepat sasaran wan merugiakan masyarakat nang berhak atas subsidi LPG. Nah, kula berataan, tadi kita sudah meiti habarnya soal gas LPG yang habarnya itu sempat orang bingung mencari, banyak permintaan, tapi habarnya sekalinya distribusinya normal. Bujur. Cuman itu pang di lapangan kadang yang lain haknya sekalinya maambil. Intinya kita sama-sama menjaga lah hitungannya mana yang sesuai gasan haknya, nang ampunnya subsidi ini lawan yang kada, supaya gasan kita seberataan sama-sama nyaman. Jur, sepakat banar. Dan kula, kita sudah menyampaikan beberapa habar. Habis ini kita masih ada habar lagi gasan buhan pian. Namun ini ada handak lewat dulu, Dia lah. Jadi gasan buhan pian yang penasaran habar berikutnya, bisa tetap lawan buhan kami berdua di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula seberataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, tadi kita sudah menyampaikan habar nang terjadi semingguan ngini di banua kita. Habis ini kita masih ada beberapa habar lagi. Nah, kayak apa gerang habarnya? Ini ada habar mengenai Piala Dunia. Jadi Lydia lah lawan kula lah, karasmin Piala Dunia nang memasuki babak 32 besar itu semakin meriah, Lydia. Nah, jadi habarnya nih lah, kemeriahan ngini nih kada babaya gasan apa namanya orang nang mencintai sepak bal aja. Tapi kebahagiaan kemeriahannya nih umpat turut dirasaakan lawan babuhan UMKM khususnya nang berusaha kuliner. Bujur, ujar. Terkena dampak positifnya juga. Bujur banar. Jadi nang kaya apa habarnya? Kula lah, kita iti bersamaan gasan buhan pian seberataan. Liwar rami menuntun baimbayan Piala Dunia di Minggu baisukan nang menamuakan tim nasional Jordania wan Argentina. Puluhan pecinta bal mahibaki sebuting resto gasan memberi dukungan kalawan tim kasayangannya. Tingginya animo masyarakat ngini membawa barakat gasan bubuhan nang bausaha wayah nonton bareng atawa nobar. Pihak manajemen resto mengaku bahwa ada kenaikan penghasilan pada hari biasa. Mengantisipasi babak selanjutnya nang diprediksi pacang sasain dihibaki masyarakat, pihak resto rencananya pacang menambah sarana wan prasarana nang menunjang nobar gasan kenyamanan bubuhan pengunjung. Nah, kula berataan nang tadi sudah kita itihi habarnya, sekalinya rami banar. Bujur banar. Orang mau sorak-sorai mun anu gol tadi lah. Ini lagi rame-ramenya nonton bareng Piala Dunia 2026. Inggih. Gasan kula jua handak nonton bisa buhan pian cek jua IG TVRI itu setiap hari ada update-nya gasan nonton bareng di halaman TVRI Kalsel. Bujur banar. Jadi munnya pina gabut, kada kawa guring, datangi halaman TVRI Kalimantan Selatan. Bujur banar. Nah, habarnya jua malam esok tuh ada jua tuh dibuka. Malam ini, Lydia. Oh iya, malam ini. Bujur, kita dimulai dari jam 2, kita menonton rami-rami, banyak rangkaian acaranya. Ada hadiahnya juga habarnya lah. Bujur banar. Nah, silakan gasan kula nang handak tahu infonya bisa cek langsung di Instagramnya TVRI Kalimantan Selatan, Lydia lah. Bujur banar. Kita balik pulang ke habar nang selanjutnya lah, Lani lah. Jadi kita di sini ada sebuting tradisi yang datangnya dari masyarakat Kecamatan Loksado, Kabupaten Hulu Sungai Selatan. Nah, habarnya di sini menjadi salah satu kegiatan gasan mengisi kamariahan Festival Bambu Rafting tahun 2026. Nah, jadi kula lah, tradisi nang dilumbaakan ngini adalah bamasak dengan cara tradisional nang dingarani mahumbal. Nah, apa gerang tuh, jah? Apa gerang mahumbal tuh ya, kula? Jadi habar selengkapnya gasan kula seberataan. Bamasak nasi humbal atawa disambat mahumbal marupakan tradisi sabaharian masyarakat Loksado nang rancak digawi wayah baaktivitas di hutan atawa di pahumaan. Marga kabanyakan masyarakat nang tinggal di kawasan Gunung Meratus ini batani, bakabun wan mancari kayu. Dangan kakayaan flora atawa tumbuhan hutan, nang salah satunya bambu babatang tipis atawa nang biasa disambat buluh. Hal ngini dimanfaatakan gasan bamasak nasi wan iwak nang balum diharagu matan rumah. Mamasaki nginilah nang disambat dangan mahumbal. Wan mambungkusi baras sabalum dimasukakan ka dalam bumbung. Jua mamakai daun batu wan daun tirik nang banyak tumbuh di hutan. Sadangkan mamasaki iwaknya disambat mamalan, nang cara mamasaki jua sama dangan mahumbal. Gasan malastariakan mahumbal wan mamalan supaya labih dikanal masyarakat luas sebagai salah satu kaarifan lukal, Tradisi ngini dilombaakan pada Festival Bambu Rafting nang barlangsung tanggal 26 hingga 28 Juni 2026 tadi. Diumpati 11 tim pasarta matan 11 desa di Kecamatan Loksado. Mahumbal wan mamalan nang siap dinikmati atawa sudah masak antara 1 sampai 2 jam, targantung kondisi api nang diulah gasan mamanggang buluh baisi baras, lauk wan iwak. Masakan nang jua banyak ditambah rarampah tradisional matan hutan Pagunungan Maratus. Nang salah satunya ialah bunga kacombrang, dirabutakan bubuhan pangunjung supaya kawa marasai. Iwan Sanusi, TVRI Kalimantan Selatan. Nah, kula, tadi ada salah satu cara masak tradisional ala Banjar, Lydia lah. Bujur. Tadi mahumbal habarnya. Oh, sekalinya tadi lah baras dimasukkan ke daun, dimasukkan pulang ke paring kayak itu lah, dibakar. Bujur. Wah. Banar. Nyaman banar, Lydia lah. Bisa. Sedap banar tadi, beliuran melihat. Iya. Nah, kula, kita sudah menyampaikan habar gasan buhan pian pada edisi hari ini, sudah habis habarnya, mudahan bermanfaat. Wan habis ini, sama kayak jar kami di awal tadi, kita handak baalih kaina bedialog santai lah, kita handak membahas mengenai susur galur Banjar Malaysia. Bujur banar. Pasti rami banar lah kita lah. Intinya kula lah, tonton tarus kula ai. Jangan kemana-mana, tetap lawan kami di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula seberataan, babulik pulang kita di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Nah, kula seberataan, tadi kita sudah menyampaikan habar-habar nang terjadi semingguan ini di banua kita Kalimantan Selatan. Lamunnya kula hanyar menonton TV, ya Allah, sekalinya nah tiba-tiba langsung ke dialog. Apa gerang habar? Iya. Boleh banar bubuhan pian tonton susulannya di YouTube TVRI Kalimantan Selatan. Bujur banar. Nah, kita berdialog santai pulang habis ini. Ini kita membahas mengenai susur galur Banjar Malaysia. Kita membahas mengenai warga Banjar nang ada di luar situ lah, terutama di Malaysia kaya itu lah. Bujur banar. Nggih. Susur galurnya kaya itu lah. Bujur. Keturunannya atau silsilahnya kaya apa sejarahnya lah, sampai ada perkampungan Banjar di Malaysia bahkan, Lydia lah. Bujur, bujur. Nah, jadi kita membahas ini tema hari ini bersama Ketua Umum DMDI Kalsel. DMDI ini Dunia Melayu Dunia Islam lah. Dunia Islam, nggih. Kalimantan Selatan, yaitu ada Bapak Haji Ibnu Sina, S.Pi., M.Si. Sudah hadir lawan buhan kita, udah bergabung. Alhamdulillah. Assalamualaikum, Bapak. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kayak apa kabar pian, Pak? Alhamdulillah sehat. Himungnya ulun pertemuan pian nih. Himung banar Bapak dari tadi. Siapa nang kada pinandu lawan sidin, ya Allah. Inggih. Pak, ini kita membahas mengenai susur galur Banjar Malaysia, Pak lah. Iya, Bapak, betul. Sebagai Ketua Umum DMDI Kalsel. Sebelum kita membahas temanya nih, Pak, boleh kenalkan dulu nih, Pak, apa gerang Dunia Melayu Dunia Islam Kalimantan Selatan tuh, Pak, supaya penonton kula nih kenal lawan itu tuh, Pak. Iya, betul. Ya. Terima kasih lah Lani Lydia dan juga seluruh pemirsa TVRI di mana pun berada. Dunia Melayu Dunia Islam atau DMDI itu adalah sebuah lembaga, presidennya adalah Sultan Melaka, yaitu Yang di-Pertua Negeri Melaka, TYT, Tuan Yang Terutama Doktor Muhammad Ali Rustam. Sidin ini adalah Presiden Dunia Melayu Dunia Islam. Kebetulan kami di Banjar ini, bahasa Banjar ya lah. Iya, bahasa Banjar, Pak. Anak bahasa Santai aja, Pak. Melayu. Apa ngarannya, ketua provinsi Dunia Melayu Dunia Islam. Nah, jadi kami itu dilantik sudah hampir 3 tahun yang lalu sudah. Sidin datang semalam. Kebetulan walaupun di Melaka itu kada banyak jua orang Banjar, tetapi di Malaysia secara umum, di Perak, ya, di Bagan Serai, Bagan Datuk, di Kerian, yang berseberangan anu nih, apa, tinggal menyubarang dari Pulau Penang nih. Nah, itu banyak bubuhan Banjar situ. Nah, jadi kami itu akhirnya tersambung nih kisahnya lawan bubuhan Banjar Malaysia. Di samping jua memang bubuhannya itu banyak jua nang ke Banjar nih sudah. Inggih, Pak. Ya, seiring dengan penerbangan langsung nih kan. Oh, iya, iya. Walaupun sebelumnya, sebelum ada penerbangan langsung Kuala Lumpur Banjarmasin ini, juga sudah banyak juga komunitas penggiat kulaan bubuhan Banjar Malaysia nang bersilaturahmi, ada kebanyakan tuh bubuhan Sumatera. Sumatera. Ya, Sumatera, Riau, Kepri, di Tembilahan, Inggih, inggih, Tembilahan. Kuala Tungkal. Kemudian juga kalau di Sumatera Utara itu di daerah Langkat, Deli Serdang, Serdang Bedagai. Nah, itu bubuhan Banjar banyak situ. Oh, banyak banar berarti bubuhan Banjar nang keluar sampai maulah kampung. Tapi yang jadi ulun pertanyaan di kepala ulun nih, Pak lah, kan di situ maulah kampung. Kayak apa budayanya? Apakah lebih kental di sana atau bahkan lebih kental di tempat asalnya di wadah kita di Banjar nih? Jadi itu asli banar sebetulnya. Asli, sangat asli. Karena bubuhannya itu kan hijrah ke sana itu, jadi penghijrahan ya orang Malaysia tu lah, artinya berpindahnya anu nih, migrasi orang Banjar ke Malaysia itu, itu ada banyak teori sebetulnya. Tapi teori yang terkenal itu ada yang menyatakan bahwa ada tiga teori tentang hijrah mereka itu. Yang pertama itu karena adanya prahara di Kesultanan Banjar. Lalu bubuhan ini ada nang hijrah ke mana-mana kan, ada nang ke apa, ke Jakarta, nah, Jawa Barat lah sekitarnya itu. Kemudian ada nang ke Sulawesi, ada nang ke Sumatera, terutama di daerah Tembilahan itu. Kemudian ada jua teori tentang surat resmi dari Sultan Deli, Deli Serdang, kepada Sultan Banjar yang meminta agar bubuhan Banjar ini menggarap rawa nang ada di daerah sana. Itu waktu jaya-jaya zaman tembakau, kan terkenal tuh tembakau Deli. Yang wahini sudah pecah beberapa kabupaten itu. Deli, Deli Serdang, Serdang Bedagai, Langkat, Perbaungan dan sekitarnya itu. Bahkan sangat diperhitungkan tuh bubuhan itu karena apa? Suaranya kan banyak tuh. Jadi kalau pemilihan-pemilihan nih. Nah, termasuk juga ada yang sudah jadi, pernah jadi bupati, jadi wakil bupati kan. Nah, jadi itu ulun ini jadi tahu ini lah karena perjalanan jua sebujurnya. Jadi perjalanan waktu menjabat sebagai wali kota ataupun jua semalam anggota dewan lah tiga periode. Inggih, Pak. Nah, ulun itu baisi blog juga bahari, zaman blog, kada ada pang media sosial mah ini kan. Oh. Blogger, blogger. Iya, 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 iya. Nah, blogger, inggih, blogger, inggih. Itu ada ibnubanjar.wordpress.com itu. Itu hampir ulun kisahakan mulai Aceh sampai ke Papua tuh. Ih, raminya. Nah, jadi itu oleh-oleh waktu perjalanan dinas sebetulnya. Oh, iya. Sambil menulis, Pak lah. Sambil. Jadi mun ulun datang ke Medan misalnya atau ke Aceh, ulun telusuri itu. Inggih, inggih. Bubuhan anu nih, Banjar, mana bubuhan Banjar sini. Nah, kemudian juga sampai ke Nusa Tenggara Barat. Silsilahnya tuh kan ternyata ada nang lebih tuha lagi kisahnya daripada sekedar penghijrahan ini, yaitu pernikahan antara putra Sultan Selaparang Mataram itu dengan putri Galuh Banjar nih. Nang diambil bini oleh salah seorang sultan di Selaparang tuh. Itu nang sebagian mungkin kisahnya jua ada di kaki Gunung Rinjani itu ada jua sebagian bubuhan Banjar situ. Nah, itu kisahnya lah macam-macam. Nah, termasuk jua di Sulawesi Selatan itu kan ada Jalan Kalimantan. Inggih, inggih, ya. Sudahnya nang Surabaya, Jakarta ini kan banyak sudah. Termasuk Kalimantan Barat. Nah, yang ketiga itu teorinya tentang apa namanya, berpindahnya para ulama-ulama keturunan Syekh Arsyad Al-Banjari. Oh, berdakwah, Pak lah. Iya, jadi termasuk jua bubuhannya nang ke daerah Sumatera ini. Kalau di Malaysia pun itu ada beberapa negeri yang mufti kesultanannya itu adalah keturunan Syekh Arsyad Al-Banjari. Kayak Kedah, Terengganu, ya, Selangor. Waduh. Itu yang sultan-sultan ya kan. Nah, itu ada muftinya. Termasuk misalnya cicitnya Syekh Arsyad Al-Banjari, lahir di Martapura tetapi 25 tahun di Mekah, bulik satumat aja ke Banjar, langsung diminta menjadi mufti di Kesultanan Indragiri di Riau. Nah, membawalah rombongan Nah, lah. murid-murid sidin, keluarga sidin kan, beranak pinak di sana dan 27 tahun menjadi mufti di Kesultanan Indragiri. 25, 27 tahun. Panjang. Lalu sidin istirahat, hijrah pulang ke Palembang kan. Beranak pinak di situ sampai pindah ke Bangka Belitung. Nah, jadi Bangka Belitung tuh ada jua bubuhan komunitas Banjar. Banyak kalinya, Pak lah. Ya, jadi keturunannya bahkan setiap tahun jadinya di Kampung Baki itu diacarakan haul tuh. Inggih, inggih. Nah, jadi kayak itu. Makanya waktu haul Guru Sakumpul banyak bubuhan Malaysia nih datangan. Inggih, bujur. Karena bubuhannya ini kan sudah tahu kisahnya nih. Karena berdasarkan dari murid-murid dan cucu Syekh Arsyad, juriat keturunan Al-Banjari inilah nang berdakwah di sana. Nang membawa kitab Sabilal Muhtadin sehingga kitab ini kan jadi rujukan hukum fikih, kitab fikih di ASEAN lah, di Asia Tenggara. Termasuk sampai ke Patani. Nah, di Patani itu ada jua pondok pesantren Al-Banjari. Artinya termasuklah bubuhan keturunan juriat ini. Nah, inilah yang kemudian itu menjadi cikal bakal. Jadi banyak teori sebetulnya. Inggih, inggih, inggih. Termasuk mufti pertama Singapura waktu merdeka itu ada mufti ketua majelis ulamanya. Inggih. Itu adalah cucu dari Syekh Abdurrahman Siddiq Waduh. atau Guru Safat. Guru Safat nang ba cicitnya tadi, cicit Syekh Arsyad Al-Banjari nang lahir di Martapura tetapi meninggal di Parit Hidayat, ya, Desa Teluk Dalam ngarannya, sama kayak wadah kita. Gitu. Iya, iya. Teluk Dalam, Kabupaten Indragiri Hilir. Wah. Inhil atau Tembilahan. Alhamdulillah. Artinya bisa diambil kesimpulan bahwa orang Banjar ini udah menyebar di mana-mana. Menyebar di mana-mana karena dulu tuh kan Sumatera itu kan hanya dihalat oleh Selat Malaka. Inggih, inggih. Nah, jadinya kawa aja menyubarang Selat Malaka itu sudah Malaysia. Oh, inggih. Nah, kenapa misalnya nang kayak di Bagan Datu, Bagan Serai itu banyak? Rupanya itu dulu hijrah dari bubuhan Tembilahan ini ke sekitar Labuhan Batu, Asahan lah. Menyubarang tuh kan. Inggih. Menyubarang itu langsung ke Perak. Oh, Perak. Perak, Malaysia. Oh, historinya berarti panjang. Nggih. Jadi sebetulnya panjang dan itu salah satu ciri bahwa orang Banjar ini katuju bajalanan. Orang Banjar ini migrasi jua, migrasinya luar biasa sebetulnya. Oh. Jadi hampir di semua, ulun inilah sudah keliling Indonesia, Inggih, Pak. kemudian jua misalnya sampai Malaysia, Singapura, apalagi wahini ada KBB kan, Kerukunan Bubuhan Banjar. Inggih, inggih. Di Indonesia tuh KBB ngarannya, Kerukunan Bubuhan Banjar. Kalau di Malaysia ngarannya PBM, yaitu Pertubuhan Banjar Malaysia. Oh, ada juga. Jangan salah dengar lah, Pertubuhan Banjar Malaysia, PBM. Oh, inggih. Ada presidennya itu. Nah, presiden yang dulu itu Pak Burhan Kasim ngarannya. Inggih. Itu bubuhan Kalua jua. Nah, ini yang baru ini, nang hanyar ini Pak anu nih, Dato Azli Kamil. Nggih, nggih. Nah, Azli Kamil ini sebetulnya orang terpandang jua di Malaysia karena sidin ini salah satu petinggi jua di Badan Antariksa, Badan Antariksa Malaysia lah. Kalau di Indonesia ngarannya Badan Antariksa Nasional. Nggih, nggih. Kalau di sana ngarannya kayak jawatan angkasa lah gitu. Oh. Iya. Jawatan. Oh. Bahasa sana apa lah? Bahasanya, iya. Sama aja maknanya. Nggih, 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 nggih. Termasuk jua banyak nang pernah jua nang jadi rektor, rektor USPI dulu, Universitas Sultan Idris Nggih, nggih. di Perak, itu diangkat langsung oleh Sultan Perak. Itu buhan keturunan Banjar juga. Orang Rektornya. Banjar juga, sekarang. Termasuk nang jadi menteri di situ ada jua. Nggih. Nang dulu sempat ada jua kepala Kepolisian Diraja Malaysia. Itu Jenderal siapa ngarannya? Jenderal Musa atau siapa? Nggih, nggih. Itu masih juriat apa keturunan. Masih orang Banjar jua lah. Banjar. Tapi sudah jadi warga negara Malaysia. Oh. Nggih, tapi juriat. Kada boleh warga Indonesia nih. Harus timbul warga mengakui Banjar. Kan, di KTP-nya Malaysia sudah. Jadilah bahasa-bahasa nang asli tadi itu. Nggih. Rancak kami ini. Nah, kalau rancak tuh kan bahasa Indonesia. Nggih. Rancak kalau buhannya tuh kada pakai rancak. Misalnya apa ngarannya? Aku berjanjilah lawan misalnya Lani nih. Nggih. Kita handak batamuan di bandara misalnya. Nggih. Melihat waktu nih kada sawat lagi. Nah, jar kita kan kada sawat. Jar bubuhannya kada hingkat ya. Hingkat lah. Nah, itu hingkat bahasa itu kan Banjar bukan apa? Kaluar tuh. Nggih. Oh, nggih. Di, nggih. sungai. Nah, karena jua misalnya jam berapa kita bertemuan. Kalau kita kan misalnya sore aja. Nggih. Atau misalnya kaina sore. Bubuhannya kada pakai istilah itu, pakai istilah kaina petang. Petang. Kaina petang. Nggih, nggih. Bertemuan misalnya. Kapas lagi makanan, bubuhannya kada tahu sendok. Nah, tahunya ambilakan sesudu. Nah, itu. Oh, sesudu. Sesudu. Istilahnya. Sesudu ya. Jadi Banjar istilah-istilahnya asli bujur nih. Bubuhannya ini asli Banjar. Itu bahasa Banjar malah sesudu. Bubuhannya pakai itu. Jadi bahasa Aslinya benar malah. bahasa Ulu Sungai nang dibawa buhannya zaman waktu berhijrah dulu. Oh, ini. Nah, Nah, jadinya kada tercampur-campur lawan bahasa nang lain. Bahkan kalau misalnya kita ke Tembilahan itulah bahasa perdagangan, nggih, di pasar itu bahasa Banjar. Waduh. Handak Bugis kah, Melayu kah, Nggih. Cina kah, nang lain apakah semua, Jawa, iya, bahasa Banjar. Banjar nang Banjar. Jadi kayak bahasa perhubungan jadinya. Jadi bahasa perniagaan, bahasa dagang. Oh, iya, iya, nggih. Karena bubuhan Banjar tuh banyak di pasar tuh kan. Oh, saking kuatnya buhan Banjar, ya, di situ itu pala. Jadi itulah bubuhan kita ini alhamdulillah di benua orang itu rakat mupakat. Nggih, ya. Termasuk tadi sejarah secara umum lah juriat Syekh Arsyad Al-Banjari nang jadi mufti bawa murid-murid. Kemudian surat resmi dari Sultan Deli tadi itu kan minta dikirimi 1000 orang petani nang kawa menggarap lahan rawa. Nggih. Nah, bubuhan Jawa kan kada bisa. Ya kalau bubuhan Jawa ini misalnya kayak transmigrasi, dikirim ke Sungai Muning tuh kada kawanya bulah. Bingung. Anu kada kawa inya bahuma. Inya anu bataja apa, bahuma tuh basawah lah. Nggih, ya, basawah. Nah, kalau di sini kan pehumaan itu calap. Oh. Nah, jadi waktu itu Sultan Deli Serdang ini meminta jua transmigran pekerja dari Malaysia, dari Jawa. Sakalinya buhannya melihat lahan rawa itu kada bisa menggarap. Takajut malah. Nah, nang tahu nang bisa menggarap ini bubuhan Banjar ini. Oh. Lalu berkirimlah surat nih supaya dikirim para pekerja petani untuk menggarap sawah atau ladang bahuma di wadah urang tuh. Oh. Karena itulah keahlian bubuhan Banjar nih. Bujur, inggih. Nah, termasuk jua menurut Cikgu Zakaria, termasuk nang tuan guru besar lah di situ di waktu kami silaturahmi bulan semalam ke Bagan Datuk, sidin membentangkan lah kisah nih. Membentangkan itu artinya mempresentasikan, ya, mempresentasikan. Kada pina, kada paham lagi dia. Mempresentasikan kisah awal mula kedatangan orang Banjar di Bagan Serai, Bagan Datuk dan Kerian. Oh, sejarahnya nih, Pak lah. Ternyata ada ditemukan oleh sidin. Awal mula nang bahijrah ke sana itu ngarannya, apa ngarannya, Datu Pahuluan ngarannya, Datu, ya Datu Penghulu gurunya. Nggih. Gelarnya, ngaran sidin itu siapa tadi lah? Datu Pahuluan. Apa ngarannya? Ngaran sidin itu bin Ibrahim lah. Pak Ibrahim ngarannya. Hadang lo ingat tadi. Ada di sini tadi, ulun anuakan. Sejarahnya apa? Ada sejarah. Nah, sidin ini ahli pertanian, ahli mengukur tanah. Inggih. Nah, lalu akhirnya keahlian sidin itulah yang dipakai oleh bubuhan sana. Oh. Jadi kalau pian handak tahu kayak apa kondisi geografis di Perak, ya terutama di bubuhan Banjar ini banyak komunitasnya. Inggih. Pian datang aja ke Muntai. Tahu tuh. Persis tuh sama. Oh, ini. Jadi kondisi alam ini sama. Inggih. Makanya memang orang Banjarnya pindah ke sana. Iya. Berarti dari histori yang panjang ini, sekalinya kada sesederhana itu di kepala ulun. Kenapa jadi ada urang Banjar di Sumatera, di Malaysia ini? Ulun pikir kayak cuman sekadar madam aja. Madam aja. Atau madam aja, merantau. Inggih, sekali inggih. Memang ada dari surat itu tadi, ada dari hitungannya hijrah. Tuan Saman bin Ibrahim katanya tadi. Oh. Tuan Saman bin Ibrahim. Itu namanya. Inilah nang pertama kali datang ke sana dan itu sudah diteliti oleh Cikgu Tuan Guru Besar Zakaria. Inggih. Waktu itu sidin mengisahkan di waktu pertemuan di Bagan Datuk, sidin mengisahkan ini sudah hasil penelitian dan memang sidin ini nang pemulaan datang ke sana. Awal mulanya, awal mula banar, apa lah? Lalu garis keturunannya itu turun di situ. Menyebar Pak lah, inggih. Nah, mengerucut nih Pak lawan tema kita susur galur Banjar Malaysia. Wayah ini Pak, kayak apa perkembangan mungkin kampung-kampung Banjar di Malaysia Pak, perkembangannya Pak? Bubuhannya itu kurang lebih kayak di hulu sungai lah potongan lah. Jadi kalau kita masuk ke kampung-kampung itu Nggih. kayak kita nih ke Rantau, ya kalau ke Kandangan, ke Muntai, kayak itulah kondisi alamnya tuh. Sebenarnya mirip, makanya waktu kami datang ke sana tuh rasa kita ini ke hulu sungai gitu nah. Oh, orangnya orang Banjar gitu malah. Walaupun jalanan mulus ya kan. Jalan mulus ada. Karena berdabu juga malah. Ya. Tapi lingkungan itu nah model nang rawa-rawa. Oh. Ya, hanya kan diulah nang apa jar kita jua, kalau menggarap rawa ini kan pasti diulah tumpukan-tumpukan tanah tuh lah. Artinya itulah nang gasan anunya nih, apa ngarannya, jalannya, lalu kiri kanan diulah tanaman-tanaman pahumaan lah. Oh, berarti belanting jua di sana lah. Nah, kurang lebihnya ada sungai jua di situ kan. Sama aja. Nah, walaupun mungkin nang Bagan Datuk, Serai ini kan sudah parak lawan laut. Nggih. Karena menyeberang teh kan misalnya tegak lurus, kalaunya pian kawa tembus pandang tuh di ujung tuh kan Sumatera. Sumatera sudah di ujung tuh. Ya kan ini selat anu nih, Melaka. Tapi Pak, dengan orang Banjar nang di daerah orang lain-lain khususnya di Malaysia nih Pak lah, makin banyak atau makin lawas di daerah orang itu kada menghilangkan kebanjarannya lah Pak sebagai orang Banjar. Keunggulan bubuhannya itu. Kayak apa tuh Pak? Nang ke Indonesia Barat, Nggih. Hijrah orang Banjar ini itu terpelihara bahasa Banjarnya, termasuk adat budayanya. Nang ke arah timur itu sebahagian besar itu dalam ilmu budaya itu ngarannya akulturasi budaya. Nggih. Artinya bercampur. Ya bercampur, ada nang kawa bertahan, ada nang sudah kada lagi. Ibaratnya bahasa itu kan sudah ada nang tahu umpat-umpat bahasa Bugis, nggih, ya, iya, tahu umpat-umpat bahasa Manado, Nggih, nah, nggih. tahu umpat-umpat bahasa bubuhan suku Sasak di Nusa Tenggara itu kan. Nah, sementara nang di ke barat ini, ini bahkan orang nang mau umpati bahasa kita. Oh. Kayak itu nah. Paling ini datang malah. Ya. Nah, ini alhamdulillah lah mulai setahun tahunan inilah. Mulai banyak nih nang datang ke sini. Nah, itu salah satu strategi pariwisata sebetulnya kalau hendak menarik wisatawan dari Malaysia itu. Nggih. Dengan metode susur galur ini sebetulnya bisa. Jadi kita itu kada usah promosi macam-macam sebetulnya. Yang penting penerbangan langsung, lalu kemudian disiapakan di sini untuk mencari keluarga yang ada di sini. Oh, ini. Itu aja. Susur galur, Pak, lah. Ini kada penting Banjar ini kayak apakah. Nggih, ya. Nggih, nggih. Nah, tetapi yang disiapkan adalah fasilitas untuk bubuhannya itu bisa ke Hulu Sungai. Karena rata-rata dengan kemajuan teknologi inilah bubuhan ini masih bisa berkomunikasi. Keturunan, walaupun ada banyak jua yang sudah kada ada lagi keturunan. Ih, bingung. Artinya keluarga kada ada lagi, jar. Tapi secara umum tuh kawa dicari. Kawa dicari. Makanya rute kunjungan wisatawan dari Malaysia terakhir-terakhir nih yang kita tangani lah, kita umpati ini berapa kali, itu wajib ke Kalua. Karena banyak keluarga di situ. Rata-rata dari, ya, Kalua. Banyak nang ke Tanjung, ya kan? Kalua, Tanjung dan Amuntai lah sekitarnya. Walaupun nang ke Martapura juga banyak juga. Ke Martapura ini, ini lebih banyak nang di Malaysia dan Singapura. Itu banyak nang ini karena bubuhannya ini dulu rata-rata bubuhan pedagang berlian. Terkenal intan. Nah, bahkan di Istana Kampung Gelam, nang wahini sudah direnovasi sangat bagus, di samping Masjid Sultan Singapura itu. Nah, itu di dalamnya itu ada koleksi museum terkait dengan sejarah perdagangan berlian di Singapura. Itu pemainnya, mohon maaf lah, pelakunya itu adalah bubuhan orang Banjar. Banjar juga sekalinya. Termasuk nang alat-alat nang ditampilkan di museum itu adalah hibah atau disumbangkan oleh keluarga besar dari, kebetulan ulun pinandu lawan Pak Dokter, wah ini profesor sudah, Profesor Dokter Dato Husni Jamal ngarannya. Sidin ini dokter keluarga dan sidin ini ketua Asosiasi Dokter Keluarga Asia Pasifik. Asia Pasifik. Orang Malaysia. Inggih, inggih. Nah, tapi sidin ini asli sebenarnya dato sidin orang Martapura. Nah, nang bahari itu bedagang intan. Lalu jar sidin termasuk jua nang di seputaran masjid. Karena kan bubuhan Banjar ini amunnya di wadah orang itu profesinya tiga aja. Apa tuh, Pak? Mayoritas lah. Inggih, inggih. Tahu lah kamu. Pertama dagang. Pedagang. Ini satu. Nah, petani. Yang kedua tukang jahit. Oh, tukang jahit. Inggih, inggih. Jar buhannya marga Panjaitan. Marga Panjaitan. Bujur sih. Nang ketiga ini tahu lah. Guru mengaji. Oh, memang, malah mengiranya petani. Itu profesi. Oh. Walaupun nang ke sana tuh nang bahuma tuh ada jua. Ada juga ini. Tetap nang awal-awal dulu, tetapi Inggih, inggih. Kebanyakan nang wahini itu bubuhannya ada tiga profesi ini tadi. Bedagang, ya kalau, tukang jahit, Inggih. Lawan guru mengaji. Guru mengaji. Bahkan ulun dulu tahun 2000 lah, awal 2000, kebetulan ibu kan dulu sempat kuliah lah di Singapura. Inggih. Nah, itu dicari oleh bubuhan Banjar nih. Kebetulan sidin itu salah seorang imam besar di Masjid Sultan. Guru Cikgu Ahmad Sarwani katanya. Ahmad Sarwani, Allahyarham, mungkin sudah meninggal sidin. Nah, sidin ini setiap orang Banjar nang datang ke Malaysia, ke Singapura, sidin ini aslinya orang Malaysia. Inggih. Batu Pahat, lahir Batu Pahat. Inggih. Polisi Diraja Malaysia dulu, tapi waktu Singapura itu berdiri sendiri, sidin ini umpat ke Singapura. Jadi warga negara Singapura. Lalu jadi imam lah di situ. Banyak bubuhan Banjar nih kan nang ke Singapura, kena datang ke masjid ya kan. Nggih. Tetamu lawan sidin tuh, dicari sidin. Wah, carinya tadi jadinya Jadi sisi sidin, dollar. Amun mencari buhan Banjar di Singapura nyaman aja, datangi aja ke masjid-masjid nang ada nih. Jadi, banyak tuh buhan Banjar, namanya nang jadi tukang ajan, ya kalau muajin, imam, itu bubuhan kita aja. Jadi, bubuhan kita, bubuhan kekulaan. Ya, bubuhan, istilah buhan itulah bubuhan kulaan. Kulaan. Kulaan Banjar. Kulaan. Artinya Nah, itulah. Ini kita bangga jadi orang Banjar, paling sudah menyebar ke mana-mana. Ke mana-mana. Cuma sebetulnya, Malaysia aja, inggih. Profesinya hampir di semua sektor kehidupan berbangsa dan bernegara ada, baik di Singapura ataupun juga di Malaysia itu. Perannya itu kada kaleng-kaleng lah istilahnya. Kada kaleng-kaleng. Artinya perannya itu sudah sangat profesional. Artinya bukan nang kelas bawah tuh, bukan. Iya. Ada nang jadi dosen. Nggih. Sudah jadi guru besar ya kan, jadi profesor, ya, jadi menteri tadi kan. Iya. Ada jadi DUN, ADUN ya. ADUN itu anggota DPR. Oh, Gitu. Inggih. ADUN, ibaratnya anggota Dewan Undangan Negeri ngarannya. Oh, itu ibaratnya orang, istilahnya, Banjar di luar sana jadi jagau jua gitu, Pak lah. Jagau juga karena Amunnya kampung Banjar jua pasti nang memilih bubuhan Banjar jua. Iya, Bujur, bujur, Pak. Termasuk jua nih wakil perdana menteri. Inggih. Nah, sekarang ini timbalan perdana menteri Malaysia sekarang itu Pak Humaidi itu, itu masih ada garis Banjarnya sebetulnya. Oh. Makanya sidin beulah masjid ganal banar di Bagan Datu. Inggih, inggih. Ngaran masjidnya itu ngaran mama sidin. Tuminah. Ya, itu masjid besar di pinggir laut. Yang dibangun oleh timbalan perdana menteri ini. Inggih. Karena sidin itu kan memang orang situ gitu nah. Jadi di situ itulah buhan Jawa, Banjar tuh campur, gabung. Nah, makanya kalau kita ke Bagan Datu, itu jalan utama tuh ngarannya Jalan Banjar. Sudah terpampang jalan. Nyaman Jalan banar Banjar. mencari, nggih. Nah, kiri kanan tuh orang bubuhan aja berarti, kulaan aja berarti. Mungkin orang lain lagi tuh, Pak lah. Nah, itu bubuhan aja. Nah, termasuk juga kan saksi sejarah nang kada terbantahkan itu adalah Masjid Keramat Banua Lawas nang ada di Tanjung nih, inggih, Tabalong. Inggih, iya. Itu ada kekembarannya di Malaysia tuh. Persis. Ya, jadi masjid yang tinggi Bagan Datu namanya. Oh. Ada fotonya, apabila dicari aja Cari aja di Google, media sosial, kayak cari gitu di Google. Kalau kita membicarakan soal Sama persis, nggih. Potongannya sama, dibangunnya tahun 1901 kalau salah. Oh, inggih. tuh habar berarti Ujar habar tuh ulinnya bawa sini juga bawa. Ulin Waduh. Banjar juga. Ulin Banjar juga. Inggih. Waduh, jauh bawanya ke Jadi bangunan itu persis sama. Inggih, inggih. Walaupun wahini hanya jadikan cagar budaya oleh polisi di Iya, inggih. Malaysia, karena itu dianggap bangunan bersejarah. Lalu di seberangnya dibangunlah masjid ganal. Masjid itu kada dipakai lagi, masjid itu hanya dipakai untuk anu. Tapi pinggir jalan simpang empat gitu. Inggih. Nah, di situlah itu monumen nang kada terbantahkan bahwa tahun 1901 itu Inggih, iya. Kayak apa buhan Banjar ini sudah beisi masjid Banjar nang sama persis lawan nang di Banua Lawas. Lalu itu, Pak ai, nggih, ulun ada sebuting nih. Jadi ulun jadi pertanyaan besar banar. Ketika kita di zaman wahini, Pak lah, kita asing-asingnya budaya masuk kita, aduh, handak mempertahankan budaya Banjar tuh ngalih banar. Iya. Jadi ulun betakun, di Malaysia tuh tadi di daerah yang notabene orang Banjar, kenapa, apa faktornya, apa dari segi pandang pian melihat tuh kenapa jadi Banjar di situ tuh jadi malah kuat banar budayanya dan kada, eksis jadi lah. Inggih, eksis kayak itu, kada malah jadi kayak tercampur budaya Malaysia jadinya kayak itu. Bujur, iya. Kenapa kira-kira, faktornya apa? Siapa tahu bisa kita contoh di sini. Iya, bujur lah itu. Memang itu fenomena ja pang sebetulnya. Makanya tadi kan nang ke barat ini terpelihara, nang ke timur ini hilang kan. Padahal misalnya di timur ini banyak juga orang Banjar nang harat-harat sebetulnya. Ketua Majelis Ulama kena jadi Iya. apa, jadi misalnya mengambil keturunan orang sultan sana, tetapi hilang tuh Banjarnya. Nah, oleh karena itu tadi nang pertanyaan Lydia inilah, kayak apa mempertahankan adat budaya tuh nah. Makanya waktu kami datang ke sana itu acara itu dimulai dengan tradisi bapukung. Oh, inggih. Lalu ada Ulun tekajut tradisinya. Wadah kita ini kan sudah jarang tradisi bapukung. Inggih. Nggih. Nah, itu diawali dengan tradisi bapukung untuk mengenalkan, artinya memang ada itikat baik dari mereka untuk tetap mempertahankan adat budaya kita. Aduh, aminnya. Nih, Pak lah. Termasuk bahasa tuh. Iya. Bahasa ya. Intinya kita harus bisa melestarikan walaupun di negara orang kayak itu, Pak lah. Iya. Jadi kita handak memandirakan ini lebih panjang, tapi sayang mana waktu terbatas nih, Pak. Kita sudah berada di penghujung acara, tapi pada intinya dari Bapak Ibnu Sina tadi kita berharap semoga budaya kita tetap lestari, terutama untuk warga Banjar yang di luar negeri, Pak lah. Nggih. Tetap rukun, tetap solid, ya kalo, Pak. Dan terus komunikasi nih, hubungan. Nah. Komunikasi, silaturahmi lawan nang ada di banua nih. Bujur banar, inggih. Bapak, terima kasih banyak, Bapak lah, waktunya menjelaskan mengenai Terima kasih banyak. silsilah buhan Banjar, Iya. Malaysia juga lah, Bujur banar, buhan negara-negara lain, sampai ke Singapura tadi. Kita jadi mah tahu Karena berapa nggak bahasa ya, ke sana bukan. Nah. Mohon maaf pakai nomor kita. Terima kasih banyak, Bapak, atas waktunya dan salam. Insya Allah. Terima kasih. bubuhan juga nang ada di sana. Salam buhan Banjar di luar sana, dan kula, terima kasih sudah menyaksiakan. Mudah-mudahan bermanfaat. Akhirnya ulun Lani pamit. Ulun Lydia pamit juga mewakili kru TVRI Kalimantan Selatan. Namunnya dalam penyediaan program hari ini pina ada salah kata, pina nang kada maulah hati nyaman, minta rela, minta ridho, mohon dimaafkan. Bujur banget. Akhirnya sampai jumpa di Habar Banua. Jangan supan bebahasa Banjar. Dadah.